Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member ar, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya maa boin, baf bái ókkol, onora ze zenor maze asó, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sate rakók. Onora meherbani táile Allah ye cefa gorí, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade mui zasí special Rohingya zara asó, ítarar loi mukhateb. Ar ondilla Rohingya loiyóre mukhateb, ze Rohingya Arkanor zominor maze wafes zaiyóre, oinno oinno koum ziíne zasí azadi zindigir bosobas gorer, héndilla azadi zindigi bosobas goríbolla zara kiyar rakó, héndilla special Rohingya, híinor loiyóre mukhateb. Mor bái ókkol, hók hoó de yián hók, baten hoó de yián baten. Hondilla gorí zahir ói zagói sóiya. Yar age hoilam de asé, ehóno hoóidde bái ókkol. Yar age tará ekkán joint statement nelaiyóre, siñi ganza nelaiyóre ítara ki hoóilde? Hoó de añára fura Bormar musolmanor torfóttu Liberation Party, añára hókolla bóli loridde, larái goridde. Lekin hálake ítarar Arkanor zominor maze guitta uddá nái. Manúic inor ziíne siñçí yián likké, siñi ganza ziíne yián likké, ítarar guitta uddá eçé nái. Atiya dujje Liberation Party hoó de inor hono guitta uddá nái eçé. Hono sáiya uddá nái. Manúic ine hotá yián hoilde onora fúinno. Añí nize torjoma gorí dilam. Torjoma gorí di baade ki hoilam? Onora nam no hoileyo koume onorar sine, endilla ekkán hotá hoilam. Hók hoó de yián de asé, aijja noóile kailla, kailla noóile foóru, foóru noóile toóru, hámaká zahir ói zaibo koumor muúntu. Kiyólla yián koumi ham. Aijja só. Bóut ziyán 6 minit 8 sekend asé, fúnor onora bái bái torjoma gorí diyé. Allah subhanahu wa taala bái báire jozai khair dók, zibá torjoma goijjé. Buzái diyé bái bái koumore. Beci cúkuriya. Só onora ibá tonzim honnúa, RSO party hoó de Rohingyar de asé tobah de borbad ói giyé de, duniyaittú miti giyé de tonzim híba. Tonzim miti gilé giyó manúic in asé oinno oinno zaga maze tará settle óiyore de asé, óde óde koumore besakina goríbolla. Adde besakina gorédde onora dehór. Ehóno Rohingyare genocide hái baade yó abbar óde óde 20-40 bosór, 50 bosór maan de asé, ondilla gulami zindigi gorí ahérottú genocide goijjé de, óde óde rasta híbar maze félai dibolla Rohingyare de asé. Hondilla hondilla ham ókkol goré ítara só, héçe bútottu yián ekkán. Yián honnán? Tará ziyán statement nelaiyóre, joint statement nelaiyóre de asé, Mog bagi ókkol loi hát milaiyóre, Rohingyare de asé, Mog bagi ókkolor hátor maze gosái dibo hoiyóre tará ziyán statement nelaiyé. Onora de fúinno bái bái torjoma gorí diyé, añí torjoma no gorí. Onora só, ítara ki koumolla bálai gorédde, naki koumolla, koumor loi ducmoni gorédde, onora bekkúne buzí faró. Demak bekkúnottu asé, buz idea bekkúnottu asé, mor bái. Age bekuf buli Rohingya, ehón bekuf nái. Ehón zar zar boitte te buzí fari. Buijjó né mor bái? Ehón só hálot. Yar age yó hoilam, ítara koumore hondilla gorí borbad dibolla sór. Arkan Army hoó de Mog bagi híba ki Arkanor hókumot óiye de, fura Bormar hókumot óiye de? E hodún bagi party loiyóre tuñí de asé nize baze zaiyóre ítara left goríyore Rohingyare tarár hátor maze gosái diba hoó de yián ói fare de hotá né? Yián activist ókkole goré de ham né? Sai billa hoó sai. Aró gorédde hotó no maisó. Ze tarikor maze Rohingyare ei bekkúne tará Buddhist ókkole mili zuliyóre Mog bagi óite, military óite, Mog Buddhist public ókkole mili zuliyóre plan program banaiyóre tará genocide goijjé. Ei zinis yián de asé duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze de asé, insaf uiththé endilla United Nation, ICC, ICJ, Argentina court, héttu de asé provisional measure hoiyóre tarare fúnai diyé, insaf abbar de asé yián abbar noiya goríyore gorí zaibo hoiyóre din statement nilai diya no, yián onora torjoma gorí diyé. Héndilla gorí mamela soler de Rohingyar, héndilla wokto maze de asé, ítara ar dhahottu, yiánor intezar no gorí, ICC court ottu, ICJ court ottu, hondilla faisala nele Rohingyar genocide or mamela yián, ar dhahottu genocide óiye hoiyóre elan goijjé de asé. Genocide or kanun mozin Rohingyar mamela yián hondilla óiye de, wokto híbare tará intezar no gorí. Aijja Mog bagir fúañti miliyóre de asé, Mog bagire Rohingyare gosái diba hoó de yián. Iín ki koumor lá ham gorédde? Naki koumore óde óde borbad dibolla saádde, onora bekkúne buzí faró, yiánor maze añí kessú no hoiyum ar. Yiánor maze añí de hoiyum de ar kessú no hoiyum. Iín faisala goríbolla bekkúnor hók asé. Iíne RSO party hoó de ibá ye ki koumore bálai gorédde naki burai gorédde só. Há, arekkán hotá asé. Arakan hoó de yiánor maze añctó koum asé. Ér bútore Mog majority, dui nombor majority óilde Rohingya. Baki aró koum ókkol asé de yián zana asé bekkúnottu. Lekin Moge Borma militaryr hátor loi, hókumotor hátor loi, genocide gorái diba honnúa, aijó gorót diba honnúa, Rohingyare refugee camp ottu wafes repatriation óito no diba honnúa? Híinor andaza zattú asé, íte honodin Mog loi melibolla kucíc no goríbo. Híinor zor óilde bekkún óde Mog. Mog bagi hoó de ibá, ítara party banai diyé de Rohingyar mosolalla buli. Rohingyare tobah de borbad goríbolla goijjé yó. Híinor áttor maze tuáñra bilair áttor maze cóna mas gosái dódde, bilaire cóna mas sói dódde hotá mesal héndilla no óibo? Sai hoó sai. Há, zodi gorá foredde óile yó, Mog Arkanor maze majority, Rohingya majority. Fura Arkan, mani saile Borma no. Hás gorí Arkanor maze ek nomboror majority óiye de Mog, dui nomboror majority óiye de Rohingya. Baki gín tesara, coutar maze aiyé de. Buijjó? Zodi tarár loi mili táa foredde óile yó, Rohingyar mamala yián zettót maze United Nation, ICC, ICJ court or maze uiththé, hítara na mamala yián faisala gorí dibo. Tuáñrattú Mog loi mili táa foribó, en tará no hoibó de. Añára hítara yián hoó de entezar iba añárattú gorá no foribó. Lekin añára Rohingya public ókkol entezar gorír. Rohingya refugee ókkol entezar gorír. Ítarattú gola nila dorfori óiye. Mani ki? Ítarar bútore honó motolob asé de en noór? RSO party ttú gola engori Mog loi mili bela dorfori óiye. Ziíne duk fair añára tambur maze aijja 5 bosór guzori giyé, 6 bosór guzori giyé. Añára de entezar gorí farir ICC, ICJ court or faisalalla. Ítarattú gola dorfori giyé goi. Ki? Mani ki? Hámaká Rohingyar genocide óiye hoiré elan óiye de tolla. Genocide or kanun mozin. Hé, duniyar de asé court ottú hondilla faisala nile yiánor entezar gorá no foittó tarattú? Yiánor entezar no gorí. Hé, ítara amottu Mog loi miliyóre dase. Hé, ar dháwattu enu ija háwa yó hokum loi miliyóre engor. Ar dháwattu Mog loi mili de yiánor sobut só. Toi mor bái en hotá ahór tui mui yián hoinde yar age hoilum mui special Rohingya zara asó bazi ókkol. Ítara ei endilla dúkabas, dagabas, iínor cokkor or maze añára no aiccó. Ítara zettolla kucíc goríbo gorók goi, hé, zettolla luwairé goríbo gorók goi, só luwai hári no faribó, kiyán koumi mamala yián, yián honíkkar emporadi mamala no, yián luwairé hári no faribá. Añí yó hoilam, ek din, dui din, tin dinor din, iín zahir zahir ói giyé só. Buijjó né? Ziín Arkanor zominor maze tará nokcá sáiya uddá nái, ítara aijja bóle Liberation Party hoó de, añára hoó de, oinno oinno koum loi miliyóre hátiyar dóriyóre tolan gorí de. Iín hoçé, iín hoçé, sáiya asé né ítarar? Tobah de borbad óiyore ítara oinno oinno zaga maze zaiyóre settle ói giyé de, e durbe hoi berade koum fura duniyai zane de. Aij amottu híine noiya goríyore tonzim bañdíyore de asé, hátiyar dóri tolan goríbo hoó de yián ói berade hotá né. Sai hoó sai. Mor bái en, mui arekbar hoómde zara special Rohingya asó, mui ítarar loi mukateb. Ei nilla, ei koum iínor, ei alti falti iínor murubbi ókkol de koumor híinor hotá maze añára no aiccúm. Ítara zettolla goríbo gorók goi, añí guarantee di hoi faijjum de, ere koumor mocuwara sára, koumor faisala sára, ítara zettolla goríbo gorók goi, yián honódin kamiyab no óibo. Ítara ziín Mog bagire hátir maze gosái dibolla bóli tará faisala goijjé hoór, iín tuñí añí zoi óile, refugee ókkol zoi óile di faribó de. Noóile híbar bafe yó di no faribó, híbar dadaye yó di no faribó, ziíne goijjé. Buijjó? Arekka hotá, sai ziíne Mog bagi loi mili agreement gorí de asé, Rohingyare Mog bagire gosái dibolla sar. Hé, hítara zaito hoó sai. Ziíne goijjó, ó murubbi ókkol, tuáñra zo sai. Tuáñr bafore, tuáñr maare, tuáñr dadare di ferai félano sai Arkanor maze, tuñí nize zaiba né? Tuñí zai no faro de óile honódin to no zaiba. Honódin to onora no zaiba. Kiyólla onora oinno zaga maze settle óito manúic. Hé, koum daháiyore, koumor besiyore. Tuáñra to honó no zaiba. Tuáñr háwa uddá no zaibo, tuáñr sáiya uddá no zaibo. Endilla tuñí, tuáñr sáiya no zaibo de endilla zaga maze, e duggún Rohingyare tuñí abbaro kibaro ki bóli de asé, genocide goríbolla, e de asé, bagor mukór maze abbaro, kuñuror mukór maze dibolla sór. Rohingya ye kandí randíyore duniyar maze insaf di diyé né? Duniyar insafe faisala zendilla goré endilla na. Hé, añárattu wá foribó de. Duniyar safety loiyore. United Nationor kulan maga luncuis, mani luncuir torfottu safety loiyore Rohingyare dibo de ere. Añára zetún mani lage no de añára tuáñr no zaiyum. E tuáñr kemor maze oin hái, añára agi tákiyum, tar bade añára endilla no zaiyum de. Koume siri siri zuwab da diya, zuwab dibar bejai yó onára de asé, mon mani ham goró de, iín ki sóiyi hoór billa hoó sai. Sóiyi hoór billa hoó sai. Ar eduggún córom fai bade yó, onára arekbar ki bóli koumore dúka dila só. Koume onára, koume foitte kodome kodome golti dóri dóri. Tar bade onárattú córom hái ekela nái. Ham hoó hoó fare, onárattú córom hái ekela nái. Eén hoó fare. Háiya córom asé né onárattú? Háiya córom táa de maincé de ham inde no goré. Ar tuáñra ze toilla plan ókkol goríba gorógoi na. Tuáñrar hotá maze koum aiyé de óile tuáñra naija óiba de. Aum yami ói fariba de. Koum zodi tuáñrar hotá maze no aiyé de óile, honódin naija ói fariba né? Honódin aum yami ói fariba né? Sai hoó sai. Te no fariba de nila zaga ekkán maze. Luwaiyore debal or hottú tair tuáñra in koumore abbaro dúka dibolla, abbaro genocide goríbolla bóli ki bóli erde asé. E Mog bagi honó hókumot no in. Híinore tuáñra ki bóli gosái dibolla bóli erde asé. Endilla statement loi duniyar muntu e gorór. Ar dháwattu Mog bagi híine yó dóde. Tuáñrar maa boin endilla zulum gorí gorí mari félaidde gura gura maiya boindore. Arkanor zominor maze bolotkari gorí, rape gorí, sangbadik boindi zate gang rape goródde. Híinor babute endilla statement hobá no laila. Endilla statement híinor babute hobá no laila sai hoó sai. Sai, Mogor maiya bóin endilla gorí honíkka zulum gorók sai, Rohingya ókkole, rakí mone era asé de inore. Hé, híin bade yó, baár kule ziín Mog ókkol asé ítarar, hé, Komon ókkolólla buli ar eçé ar, añárattú Facebook kúla foribó né sai hoó sai. Endilla Rohingya zodi goittó, Rohingya zat aitó né, boncór aitó né sai hoó sai. Ar endilla ebbar no, hoó ebbar Mog bagi ókkolé Rohingyar gura gura maiyafuainore zulum goijjé dé, rep gorí mari félaiye dé. Híinor babute onorá endilla abas tulíla, endilla statement hoó né laila sai hoó sai. Tar bade onorá endilla gorí hoói dekíla noór. Toóu zotó manúic noór ki hoó farer? Tuáñrattú háiya corom nái, en hoó no farer. Háiya corom nái, en hoó no farer. En ken laj corom sára, háiya corom sára ken manúic tuáñra? Dhénusor bari hái de, surkutta dhénusor bari hái mangori gere, London, Amerika, Jarman, order dai goi dila, ere tai goi na, ar bakan koumor muntá ere muk dehór, corom háiya nái, háiya corom nái, laj corom no zuro, en hoó no farer koumottí, sai hoó sai. Añí fura koumor abbare hoóidde, ei háin ókkolor hotá maze no aiba. Añára duniyar maze insaf di na, duniyar insafe bisar zindagi gora, añára októi bela songori boi táikkum, oin hái añára agi óilu. Toi añára Rohingyar háribou, ar dáttu, Allar dallar nobiye hoiyé dé torikar uore añára das añára juddo jihad goijjum, zene añára mamela iyan solve ó. Etún fán añára oinno honikar hotá no funnum, ziyan luwa fore iyan loiyum, hók adá halali sáñte, Allar dallar nobiye hoiyé dé torikar uore. Tará hoile añára mani zaiyum de, an dile añára no maniyum. Toile añára azadi dawot diyum de, gulami zindigir honodino dawot no diyum, nize yó azadilla buli juddo jihad gori zaiyum de. Rohingyar aibe de nosol nosol. Itar óile homse hom azadilla otto, mane añára kucic iyan gori zaiyum de. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzibálla, ettefak diyum, thík ólla, Allah toufik douk, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.